Twina thina nyingi mono, na kuria tunyirite na sana. Kuu tukuromba rais wetu Uhuru Kenyatta. Marietwa mbitwa Joseph Gitonga, na ni nkuromba rais wetu Uhuru Kenyatta arure mianka ya Somali, miraa yetu ithire yita Somali, nontu batu gakunaitha kuma Athiru kwina mbogo kanja itagwa Kaboito, miraa yetu no itagwa Somali, kuma mianka iraingwa batwi, utikia tuona nontu miraa yetu tutura ira nthi. Kuu tukuromba rais wetu atuturure mianka, ndege cia miraa ciumba kuthira ikiija na miraa, ikaende Somali, ciacoka ringi, twithire kinya batu tukiona gintu gia kuria, nontu mwanka ira thaa ii twinyirite kinya impara mono, tutiona gia kuria, nontu bibio bia tutengemete, bio kimera kiria turimite kuu, guti kingi tutengemea ni miraa. Kuu batu tukara kwithira tukiendia miraa ii Somali, guti angi tumba kumiendia kuma thoko cietu cia London iraingwa. Mbitagwa Moses Lichoro, ndo ni woni chairman wa Nyambene Miraa Sacco, na ndi murimi wa area itawa Kaboito. Baatu kuma riria corona yaire nthiguru ya Kenya, tukumite hasara ya mbeca inyingi, nontu irima rietu twendeke Somali, na kinya kwethira ni ya waku, miraa yetu ni mingi itithirira Kenya aki. Kwou baatu asa tukumite hasara milioni cia mbia kuma riria corona yeeyire. Na untu buria nkiumba kuuga ni gucokeria Uhuru Kenyatta nkatho, nontu naturure na landise mareo yo miraa, na twetikirwe kwendia miraa thoko cionthe, kinya kwethira London yaingirwe, miraa yetu mono mono mbere ta London, ya ta Somalia, ya ta nthu ingi mwanya mwanya, lakini ya miraa ya London ingirwe, miraa yetu ya Somali, na etiro kwendikwa Somalia aki, na ingi kariwa Kenya. Kwou baatu baria corona ikwiya, miraa kwatwika thoko yetu ya Somali ikwingwa nontu bwa corona. Baatu tukumita hasara billions of money, nontu ti angi miraa yetu itaa Somali, ingi na gatukara twingwa. Miraa yetu na lower zone nio mingi, nio mingi, no kathi ba Land Cruiser ikamata kuma Maua wita Nairobi kenda ipakiwa wita Somali, ni ngari kithumba. Ntuku iwe tukiwita Maua, nanga ikariwa nanga itu ya na upper zone, ikariwa tumiraa kidogo kidogo. Kwou baatu antu a lower zone, itwinyilikite nontu tuti na anga wiki irima riria rietu. No kathi miri nyo awa, thai wa leta hii, guti pempe, guti kirio, irima rietu ribu, ithathu rietu ribu ya miraa yonka aki. Kwou ni nkuromba rais wetu Uhuru Kenyatta na leaders bau bangi baingilie bone baatu itukumia. Nontu baatu tutegemea miraa aki. Kasaku ka twenda kuka Nyambene, kwetu savings twase baku ni twantu bari yari kwara thina. Lakini mwanka thaa ii, antu bathiririe, thaa ii kampara kuthiria antu. Uu ni nkeromba twitikire turugirwe mwanka o Somali na Kenya, mirigo yompe yota Somali, yume Somali ye Kenya, kenda baatu bakufaindika twari mba miraa nontu tunyilikite. Ii ni grade one ii. Na grade one ii miraa ii, bukiakwigua ikinyinyirira ni irumi.